O te unako, ha'apeipeitia e te pu CRDP, te tau ata patutia e Aturona Uk. E imi nei te unako i titahi ipu no. Ae ho'i. O ia nei hoa te ipu e hei no'u. To'u ia fa'e i tenei. Tau meita'i te hiamoe o te unako i oto o to ia ipu. Hakaono mai nei otou te ha'akakai o te unako. E imi nei titahi nohotina no ia. Ma'akau otou, e mea hana mae'a no ia? Hakaono mai. U pao, pe'au mai oe. E unako. E pu'e. E tipoti. E po'i'i. A pe'au mai ma hope o'u. E timata nei ia e tomo i oto o te ipu ma te kavi'i ia ia. E timata nei ia e tomo i oto o te tipoti ma te kavi'ivi'i ia ia. A tiohi maita'i. Vavena o na taha'ekatina e to'u, e aha ta te unako i vae no ia? Ua vae ia te ipu o te po'i'i. Ua hana meita'i oe. Mo e ekeo ia oe. Mea koa te imitina te unako i titahi nohotina no ia. E aha to oe ma'akau? Hakaono mai nei otou te ha'akakai Te ipu o te unako, ha'apeipeitia e te pu CRDP, te tau ata patutia e Aturona Uk.